ها بچیم، ای کیخ چای خوردن. برین بچیم، ای کیخ بوگی، منه 1 گنټه بیا، 1.5 گنټه که ما واک رییم، خو؟ خو. آن، برین بچیم، برین، بس چای خورده زود باین که ما واک مورم. یاره، 1 گنټه زیاد شد، خاتو رفت چای خوردو. ما واک رهی شنم دیگه، بار استه استه طرف واک. یا پروردگار عالم. آها، خوب چراغان کدنی نه. لیټا میټار تمام شمو ته داغ ایشته. ای پروردگار عالم، از دست از اینا، اینج توخ، لیټار اینا. یک دنیش نه، دو دنیش نه، چیز که لیټ است داغ ایشتن خو. لیټ کمرر لا داغ ایشتنی نه یاره، چقس کلو لیټار داغ کده، بے احساس مردم استنی نه، نه. ماشین آو رم اینا داغ ایشته. 10,000 دفعه گفتم که ماشین آو، استری از 5 بجه بعد نکنین، نکنین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امروزنه ویډیو ازمو بالخصوص بخشی امزو خوارا و مادرای ازمو استه که از خانه اگر مورن، توجه شی ته بله لایت میت نیسته که امور گل کنه. اگر یک جای 150 یونت اینا در میده، اگر امینا امی چیزا را بچت کنه، تقریبا شاید 100 یونت در بخوره، 110 یونت در بخوره. 1500، 2000 روپیه اگر بچت شونه، امو خو دمزی خانه هی مایه دیگه. سوچ کنه، شوی امزو یا بابی امزو چی رنگه موره پیدا مونه. امو پیسه که بچت موشه، بخشی اولاتا یک میوه موشنه، یک کالا موشنه، یک حساب کتاب، ریزه ریزه خرچاره کور میتنه دیگه. مو امزونا بالخصوص گزارش مونی که منه وقفه هم همیشه مایه، بله بل هم لیکایی استه که بجلی بچائیے اپنے لیے، قوم کے لیے. بالخصوص اپنے لیے بچاو کنه انسان، باید که امو جیب از خود خور بچاو کنه انسان. یک جای اگر 5000 روپیه بیلی بجلی جمع کدو موره، چرا امو جای 2800 نره، 2500 روپیه نره بیل جمع نشنه نه. 2000، 1500 هر دفعه میتر، اگر شمو احتیاط کنین، کوشش کنین، انشاءالله بچت موشنه. بس دویمی دیگه توخ کین، موتر آو رم داغ کده از 5 بجه بعد انسان، امو بله امزو لیکایی استه که از 5 بجه شاو تا 11، 12 بجه کم سے کم بجلی استعمال کنه. امی موتر آو اگر آو د بال میزنه، یا او که آو از نلکه مایه، او ټیم خو رای چلایده یا مجبوری استه، وقت که استه از حوض زیرزمینی د بال آو میزنه، امور کوشش کنه که از 5 بجه پیشتر، یعنی ټیمای صبح 11 بجه بالنا اوس خور پور کنین، از او بعد که استه 5 بجه بعد کم سے کم لایت استعمال کنین. بسیار زیاد مهربانی شمو.